La lengua lumbarda. Lesiù nömer 2. I parole d'encö. La matina. El dé. La sira. La nòt. El temp. Bèl. Bröt. El temp l'è bèl, l'è mia bröt. El temp l'è bröt, l'è mia bèl. La sira l'è bèla, l'è mia bröta. La nòt l'è frèda, l'è mia colda. El dé l'è cold, ma la nòt l'è frèda. El piöf, ma 'l fa mia frèt. Parole e frase. Adès, encö, sciur, sciura, del bu, sè, pròpe. Conversasiù. Come ana encö, sciura Maria? Tüt bé, el temp l'è pròpe bèl encö. Sè, adès el fa cold. Sè, sè, encö el fa cold del bu.